Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. 2026 ning Jun shata 20, lamu kap shata Shala ta praw 6, shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Tsun Myu Htoi wa na hti shana sa wa sa na re. Nmau ginwang ginjaw masat 11 dap ba, masat 12 dap dung ginra kata de KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte Sit Commission hpyen hpung ni shani shagu lanak kaji kaba, drone ni hte gasat gala majan matut manoi byin nga ai lam na chye lu ai. Masat 12 dap dung ginra, Ahtet Lelan Tsung, Pantin, Shwi Hpung Min, Kai Yua, Tawlan mare hte Ngabat Ji lapran lam kaba mayan kaw shara la nga ai Sit Commission dap Khalaya 56 hte Khamaya 602 dap pawng hpawng hpyen hpung ni hpe Jun shata 20 ya jahpawt hkying 5 manit 30 kaw nna KIA, KBDF ginra makawp maga pawng hpawng hpung ni htim gasat ai kawn, hkying 12 PM ten du hkra gasat gala majan byin ai re. Gasat gala majan hta Sit Commission maga na hpyen arung arai ni hpe KIA pawng hpawng hpyen hpung ni padang dip zing la lu ai lam mung nga ai re. Sit Commission hpyen hpung ni kawn gasat gala majan byin ai hta sum machyi ai lam ni law nna, Shwigu hte Ngabat Ji maga de hprawng htingnut mat wa ai lam nga ai re hte, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni mung htim gasat nga dingyang re lam sagawn chye lu ai. Sit Commission dap Khalaya 121 dap na hpyen hpung ni gaw Tungkawa mare de hpyen n-gun 40 grup yin hte htim lung wa ai majaw, Jun shata 19 ya jahpawt daw hkying 9 manit 30 AM kaw nna hkying 10 manit 10 AM laman hta KBDF pawng hpawng hpyen hpung ni hte gasat gala majan byin ai re. Sit Commission dap Khalaya 56 dap hte Khamaya 602 dap kata na hpyen hpung ni mung Ngabat Ji mayan de hpyen n-gun 50 grup yin hte htim lung wa ai majaw, shana de hkying 1 kaw nna hkying 1 manit 50 laman hta KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin ai re lam shawng lam lit nga salang ni shana wa ai. Sit Commission dap kawn Jun shata 19 ya shani, hkying 11 manit 30 ten laman hta mung, Ahtet Lelan Tsung hte Kai Yua mare makau grup yin de Y-12 nbungli langai hte bawm sa jahkrat bun ai lam nga ai rai nna, shana hkying 7 manit 15 kaw nna hkying 7 manit 25 ten laman hta mung, Tungkawa mare makau mayan de jet fighter lahkawng hte bawm mali lang wa jahkrat bun ai lam nga ai re hte, mung shawa hkra hkala lam nga n nga hpe mung matut sagawn nga ai lam Nmau shi shiga jaw da ai re. Min Aung Hlaing gaw Myen mung gumsan magam lung ai nhtoi 100 ya laman galaw na mungdan kata bungli masing jahkrat ai hta, simsa lam, shim lam, sut masa lam ni hte maigan kyit hkai lam ni hpe galaw na matu ndau ai hpe mu chye lu ai. Dai hte maren Min Aung Hlaing hpyen dap gaw NCA ta masat htu da ai uhpung uhpawng ni hte NCA ta masat htu da nna bai pru mat ai uhpung uhpawng ni, NCA garai n htu shi ai uhpung uhpawng ni hte bawng ban na re hpe mung ndau laika hta lawm ai re. Bawng ban hpawng galaw ai hta, 2008 ahkye hkan upade gram sharai na lam hpe madung bawng ban ai re lam chye lu ai. Ndai zawn simsa lam bawng ban na nga tsun ndau da timung, Sit Commission dap gaw Jinghpaw mung, Hkang mung, Rakhai mung ginra ni hta PDF ni nga ai ginra law law de majan masing lajat nna, hpaw nna, lanak kaba, nbungli, drone ni jai lang nhtawm gap gasat ai lam ni galaw ai majaw, dai ginra hkan na mung shawa ni law law hpyen koi yan hkawm nga ra ai re. Matut nna sut masa hte seng nna mung, Min Aung Hlaing gaw maigan mungdan ni rai nga ai India, Miwa mungdan ni de sa du nhtawm, tara n shang ai ra lata poi kaw nna lung wa ai asuya gumsan magam hpe tang jashawn la na shakut nga ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, Min Aung Hlaing gaw shi tsun ndau da ai bungli masing hte mungdan kata lata tut galaw taw ai kaga ga re nga nna, mung masa hpyen masa maram masam ni tsun ai re. Magwi, Salin mare kata hpyen shamu shamawt hkawm nga ai Sit Commission ni gaw, ginra mung masha marai 40 jan hpe mare kata rim woi mat nna, adup abyen zingri ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Sit Commission hpung kawn, Hkang mung, Kan Pelat ginra kata nbungli bawm matsat lang wa jahkrat gasat ai majaw, mung shawa dum nta nkau hten za mat ai re lam chye lu ai. Hkang rawt malan hpung ni hte Sit Commission hpung ni, Hkang mung, Manga Tat ginra kata, gasat poi laja nga ai re hte, Sit Commission maga na mung nbungli bawm ading ding gap gasat ai lam galaw nga ai re. Hpe Hkung hte Mube ginra kata, ndai laman gasat poi laja nga ai hte, Sit Commission maga na mung nbungli bawm ading ding gap gasat ai majaw, mung shawa dum nta hkra hten za mat ai lam hte, masha hkra hkala ai lam ni byin hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.